Okay, good morning. Kkuh kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang, hmei ti ala čar Mi anei jing aguah 9 mông. Snăn, anăn drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê, leh anăn bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê amuôn adei, snăn hruê Noel drei, ñu giăm truh leh. Snăn ti Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang drei ngă yơh ti hruê kăm ti anăp anei. Jing hruê 21, mlan 12, thŭn 2025. Snăn Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk drei mâo klei mkŏ mkra ti hruê 21, mlan 12 anei, snăn kčưm dơ̆ng mơ̆ng 10 mông. Snăn alum hưn thâo kơ jih jang hlăm tlâo boh ƀuôn. Ti Greensboro anei, ti anôk kâo dôk. Leh anăn ti Raleigh, Charlotte, leh anăn ti New Bern, leh anăn ti anôk diih dôk. Snăn tơdah diih mâo mông, brei diih hriê sĭt mbĭt, drei tŭ drông kơ hruê Khua Yang drei Yêsu Krist trŭn ti lăn ala anei. Anăn jing klei yuôm kơ klei drei đăo. Snăn yơh, năng ai ñu ti ala čar drei pô, ñu mâo klei dleh dlan. Kyua phung đảng cộng sản, phung ngă công an, phung ngă xã, ñu amâo thâo săng ôh si arăng pia klei đăo. Ñu dôk yua nao klei đăo Phật, đăo yang sat, đăo kơ rup diñu mkra. Kyua snei ñu mkhư̆ ƀuôn sang drei hlăm klei kkuh mpŭ. Ñu mkhư̆ ƀuôn sang drei hlăm hruê Noel. Snăn mrâo anei kâo hmư̆ sa video phung Êđê drei ngă công an anăn. Ñu hriê êmuh ƀuôn sang gơ̆, klei digơ̆ trang trí, klei digơ̆ mprăp miêt kơ hruê Noel drei srăng truh. Diñu ngă klei dleh dlan. Diñu ngă lu mta klei dleh, snăn diih kăp hmư̆ klei diñu blŭ hŏ. Anăn kâo brei diih hmư̆. Anei yơh bằng chứng. Yuăn mă djuê ana drei Êđê drei mơh. Lŏ mdjiê hdăng Êđê drei mơh. Mă djuê ana Êđê drei mơh. Lŏ bi mluk djuê ana Êđê drei mơh. Djuê ana Đêga drei đăo kơ Aê Diê. Đăo kơ Aê Diê. Amâo djŏ đăo kơ Hồ Chí Minh. Amâo djŏ đăo kơ Tổng thống Trump, amâodah khua lăn ala anei ôh. Đăo kơ yang. Jih jang drei thâo yang. Yang sat ñu mâo yang mơh. Ƀiădah yang amâo sĭt. Snăn ti anei kâo brei diih hmư̆ ƀiă video. Lúc mà năm giọt tôi lát tình hình anh mình chính thịt điều phương được mà nằm lú là. Hmei amâo kƀĭn kơ mnuih ôh, hmei kƀĭn kơ Aê Diê, ai, mă ƀĭt kơ ƀuôn sang kơ blŭ. Dah ih čiăng ngă, ih ngă yơh. Hmei amâo mâo klei ăn ôh, dah ih tìm hiểu, ih tìm hiểu yơh, ƀiădah lăng hmei kƀĭn kơ Aê Diê, hmei kkuh mpŭ Aê Diê. Hmei jăk, jum ƀuôn phung ƀuôn sang Aê Diê. Hmei kƀĭn kơ anei. Hmei amâo kƀĭn kơ mnuih ôh. Mă ƀĭt. Dah ih hmư̆ arăng báo chính quyền, arăng ngă soh. Arăng mtô klei ti blŭ, arăng amâo mâo mtô klei lăn anei lăn dih ôh, amâo mâo klei snei snăn ôh. Êmuh ih pô čiăng kơ blŭ. Yuăn diñu pô ñu amâo hriê ôh. Ñu brei djuê ana ih pô hriê, ƀuh mơ̆? Amâo lŏ kơ iêu, lŏ kơ nao ƀuôn, ƀuôn jăk ai tiê, amâo lŏ nao kơ ủy ban êlâo, amâo lŏ kơ mă iêu, mă răng ar. Mă nao ƀuôn jăk ai tiê, mă tah mă nao bar pui, mă kơ ủy ban êlâo, mă hĕ mă jăk. Ih ƀuh mơ̆? Ăn leh mă pĭn pưk sang anei snăn hăn. Ăn tơ. Ƀuh yơh. Tơ kơ lăn. Tôn giáo ŏng pô sang, ŏng pô sang. Leh ñu tŭ knap. Ai tiê knap hĭn. Nă knŏng kâo mơ̆, kâo brei ti mơ̆ lŏ tŭm lăn. Diih mơ̆ leh, leh phung cộng sản. Ñu djuê ana drei pô. Ñu amâo mâo hdră mgăl mgang ƀuôn sang drei ñu pô. Ngă wĭ amĭ ama diñu ñu kăn mgang lei. Drei ƀuh yơh. Anăn yơh klei soh djuê ana Đêga drei. Klei ih mgăl, klei ih mgang, ih bảo vệ ƀuôn sang ih. Ih mblang brei kơ phung công an. Ih mblang brei kơ phung huyện, phung xã, phung Hồ Chí Minh. Djuê ana hmei đăo, amâo djŏ đăo kơ mnuih ôh. Diñu đăo kơ Aê Diê. Tơdah diñu amâo thâo săng ôh klei Aê Diê, diih blŭ klei Yuăn. Chúa là ai? Yêsu là ai? Brei diih mblang brei kơ diñu snăn. Hnăn kơ êlâo kơ diih nao kơ ƀuôn sang gơ̆. Êlâo kơ diih nao ti pưk sang digơ̆. Digơ̆ dê prăp miêt hlăk hlê čiăng ngă Noel. Arăng pia Noel. Hruê anăn, hruê Khua Yang Yêsu ñu trŭn ti lăn ala anei. Ƀiă arăng amâo thâo chính xác ôh hruê Khua Yang ñu hriê ti lăn ala anei. Knŏng arăng thâo mă yan ê-ăt. Kyua snăn jih jang lăn čar, jih jang knŭk kna arăng mkra hlăm mlan 12. Sĭt hruê ñu amâo djŏ ôh. Bi diih lĕ, phung diih ngă bruă, diih pioh mgang ƀuôn sang. Djŏ mơ̆? Diih bảo vệ ƀuôn sang, djŏ mơ̆? Amâo djŏ ôh. Diih amâo mgang ƀuôn sang ôh. Diih mgang đảng diih anăn. Đảng diih anăn yơh, myuôm snăk ưn. Bi ih, tơdah ih amâo mâo ôh amĭ ih, ama ih, aduôn aê ih mâo mơ̆? Ih dưi jing đảng mơ̆ ih hruê anei? Brei ih mgang dŏ djŏ. Dŏ digơ̆ ngă amâo djŏ anăn ih amâo dưi mgang ôh. Kyua klei gơ̆ đăo. Ih thâo Aê Diê. Ƀiă ih huĭ kơ đảng ih lui ih. Ih huĭ amâo mâo prăk ƀơ̆ng. Kyua anăn ih ngă amâo thâo ôh. Klei đăo jih jang, tơl diih mduôn leh mơh kâo ƀuh rup diih. Diih thâo Aê Diê, Aê Du. Ƀiădah êlâo kơ đảng ih yua. Čiăng nao blŭ kơ ƀuôn sang anei, amâodah čiăng nao blŭ kơ ƀuôn sang dih. Brei ih giải thích, brei kơ knŭk kna anăn thâo. Kơ Hồ Chí Minh thâo, kơ Tô Lâm thâo. Klei đăo djuê ana hmei amâo djŏ mrâo anei ôh. Dơ̆ng mơ̆ng êbâo thŭn, êbâo thŭn leh djuê ana hmei đăo kơ Khua Yang Yêsu. Ih mblang brei kơ diñu. Diih ka hriê ôh. Diih ka blah, diih ka dưi ôh. Djuê ana hmei đăo êlâo hĭn leh. Knŭk kna Thiệu ñu amâo hiu si diih anei ôh. Vi phạm anei, vi phạm dih. Diih ngă bruă kơ knŭk kna. Mrô sa diih bảo vệ đảng diih. Mrô dua diih bảo vệ ƀuôn sang diih. Diih ngă soh hă? Amâodah diih ngă amâo soh? Klei bhiăn drei dôk ti anăp ƀuôn sang, drei mâo klei bhiăn msĕ snăn. Amâo djŏ ôh msĕ asâo. Arăng tuč kčăt kĕ mtam yơh, arăng tuč kčăt lun mtam yơh, ƀu djŏ snăn ôh. Drei phung mă bruă kơ ƀuôn sang, bảo vệ ƀuôn sang, mgang ƀuôn sang. Tơdah ñu ngă soh sĭt, drei mâo luật, drei mâo klei bhiăn čih čuă. Ƀu djŏ amâo mâo luật. Anei arăng lač kơ knŭk kna cộng sản anei. Luật diih mă anei là luật rừng. Diih ba ti ala Dap Kngư. Diih ba lu đảng phái diih. Tŏ diih soh hŏng ti anăp ƀuôn čar gŭm. Kyua snăn grăp thŭn diih thâo leh. Phung ngă công an, phung ngă asâo Hồ Chí Minh, ƀuôn sang drei mlan anei. Diñu mprăp mprê klei mmuñ. Phung khua pô mtô, pô mtô ñu mprăp mprê klei mtô. Čiăng kơ jih jang ƀuôn sang dưi thâo săng. Phung khua pô mtô, pô mtô ñu ngă bruă kơ Aê Diê. Ñu amâo čiăng kơ sa čô mngăt mnuih luč ôh. Wăt mngăt cộng sản kăn ñu čiăng luč lei. Tơdah diih čiăng đăo. Ƀiădah klei đăo amâo mâo mgô̆ ih ôh. Dê anei kăn ih bắt buộc phung đăo anăn tui đảng ih lei. Snăn arăng mă bruă arăng pia diih phung knhâo, phung thâo. Bi anei lĕ diih ngă asâo Yuăn lĕ knŏng diih ƀơ̆ng prăk đuč. Amĭ diih ăt diih mdjiê mơh. Ama diih ăt diih mdjiê mơh. Ngai wĭ mô̆ anak diih anăn ăt diih mdjiê mơh. Amâo djŏ snăn ôh. Phung dôk ti anăp ƀuôn sang mgang. Kyuadah phung dôk ti anăp anăn yơh sĭt msĕ si mnư̆. Mnư̆ pioh mgang ƀuôn sang. Pioh mgang ƀuôn sang. Mnư̆ anei pioh dŏng ƀuôn sang. Ƀu djŏ pioh pŏk ƀuôn sang brei êmông hriê kĕ ôh, brei êmông hriê mă ôh. Kyua snăn lĕ ênuk drei phŭn dô dih. Tơdah ih mâo êmô kbao lu, ŭn mnŭ lu, ih ngă war. Ih huĭ kơ êmông mŭt kma mă. Anăn arăng pia phung knŭk kna, phung ling khan, ñu jing mnư̆ pioh mgang ƀuôn sang. Bi hruê anei, diih amâo ngă msĕ snăn ôh. Diih ngă gao hnơ̆ng đei. Aê Diê srăng čuh diih. Kâo srăng lač snăn. Kyuadah diih bi kdơ̆ng hŏng Aê Diê. Diih dlăng kơ phung đăo amâo mâo yuôm. Diih dlăng kơ mnuih amâo mâo yuôm. Aê Diê kăn dlăng diih yuôm lei. Aê Diê khăp kơ phung luă gŭ. Aê Diê khăp kơ phung đăo. Aê Diê amâo khăp ôh phung diih amâo mâo đăo. Aê Diê amâo khăp ôh phung cộng sản. Aê Diê khăp kơ phung êngiê amâo thâo mgang ƀuôn sang ôh. Kyua snăn jih ih phung tuôm ngă leh công an, phung Êđê kơ. Amâo djŏ Yuăn. Yuăn thâo klei anăn. Tơ arăng êmuh Yuăn, Yuăn lač hmei amâo thâo ôh. Anei Êđê ñu lŏ ngă dăng diñu pô. Diih ƀuh mơh. Yuăn ñu dôk dưi hngah. Yuăn lač ƀu djŏ hmei ôh. Anei Êđê dăng Êđê diñu. Hmei ñu dê dăng diñu. Yuăn pah kngan. Êđê dê djiê yơh. Klei anăn diih čiăng. Diih amâo čiăng ôh djuê ana diih lar êngŭm. Diih amâo čiăng ôh djuê ana diih mâo klei knhâo klei thâo. Diih čiăng kơ djuê ana diih rai, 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 rai. Klei anăn diih čiăng. Snăn mơ̆ng anei kơ anăp, diih tŭ ngă công an, diih tŭ ngă să. Jăk leh. Ƀuôn sang mâo anôk knang. Ƀiădah diih mgang gơ̆. Ƀu djŏ kâo lač brei diih mgang klei soh digơ̆ ngă ôh. Ih mgang klei djŏ digơ̆ ngă anăn. Snăn arăng pia phung mă bruă dôk ti anăp ƀuôn sang. Msĕ si kâo bi hmô kơ diih. Knŭk kna sat ƀai. Chế độ cộng sản. Tô Lâm. Diih hmư̆ mơ̆ng ti Hà Nội ti anăn. Tô Lâm ơi, Đảng ơi. Lač anăn. Ƀuôn sang diih pô anăn. Cướp đất, cướp đai. Tơ ƀuôn sang diih ñu pô kăn lŏ mâo klei hdĭp lŏ mơh. Snăn hĕ arăng mkŏ mjing đảng hă? Sŏ snăn hĕ arăng mkŏ mjing knŭk kna hă? Ƀu djŏ msĕ snăn ôh. Arăng răng mgang ƀuôn sang arăng brei mâo klei hdĭp mda. Arăng răng mgang ƀuôn sang arăng brei mâo klei êngiê, klei êđăp ênang, klei jăk jĭn. Klei anăn arăng ngă. Anei arăng ngă snăn lĕ. Čiăng krư̆, čiăng djiê, čiăng lun, čiăng ƀơ̆ng. Mgao snăk. Djuê Đê dê mgao. Yuăn kâo amâo lŏ lač ôh Yuăn. Lŏ thêm wăt djuê ana dê dơ̆ng lŏ mgao hĭn. Anăn kâo hmư̆ video aguah anei. Amâo djŏ ôh. Digơ̆ dơ̆ng djiê nao akâo mơ̆ng să, să êlâo. Amâo djŏ ôh. Digơ̆ čiăng nao war pui nao akâo mơ̆ng să êlâo anăn hă? Să huyện anăn mâo klei dưi hă? Công an anăn mâo klei dưi? Diih amâo mâo klei dưi ôh. Klei dưi mơ̆ng Aê Diê pô. Brei diih răng kơ diih pô hŏ. Tơdah diih amâo hmư̆ ôh klei ƀuôn sang, tơdah diih amâo gưt ôh klei ƀuôn sang. Brei ƀuôn sang mblang brei kơ diih ênuk Y-Nôê. Ƀuôn sang amâo hmư̆ Y-Nôê ôh. Y-Nôê lač srăng mâo êa hjan. Lač Y-Nôê luar. Ênuk anăn ka mâo êa hjan. Y-Nôê lač dê ngă kŭmpăn dŭng dlông čư̆ tê, ƀuh diñu tlao. Leh, leh Y-Nôê mkra. Aê Diê bi kčah leh, hjan. Êa kbiă mơ̆ng lăn, êa kbiă mơ̆ng dlông. Si ngă, ñu nao tông ƀăng, Y-Nôê pŏk bơ̆. Nô. Diih anei phung công an anei msĕ snăn. Mông anăn gơ̆ mông leh. Mông anei ăt dôk cơ hội kơ diih. Brei diih mgang ƀuôn sang diih bi jăk. Klei ñu đăo kơ Aê Diê lui ñu đăo yơh. Bruă digơ̆. Ƀu djŏ lŏ bruă să, ƀu djŏ lŏ bruă huyện ôh. Ƀu djŏ lŏ bruă công an ôh. Chính diih pô anăn diih amâo thâo săng ôh. Klei digơ̆ đăo, čiăng nao hưn hŏng diih êlâo, čiăng nao hmư̆ hŏng diih êlâo. Ti anôk quyền hành diih nao mă anăn? Klei êngiê kơ ƀuôn sang, klei đăo kơ ƀuôn sang. Ƀiădah diih mgao snăk, mkhư̆ ƀuôn sang. Brei đăo kơ Bác Hồ, Bác Hồ amâo djŏ yang ôh. Bác Hồ ñu nao war pui leh. Wăt diih ăt ñu msĕ. Snăn klei kâo mtă mtăn kơ ƀuôn sang, ơ jih jang ƀuôn sang tơdah diih hmư̆ video anei, diih anăm hmư̆ ôh phung công an. Diih anăm hmư̆ ôh phung cộng sản. Ƀiădah klei diih đăo anăn djŏ leh. Klei diih mă tŭ anăn djŏ leh. Klei ih ngă ƀaptem anăn djŏ leh. Yang Mngăt Jăk ñu srăng dôk hŏng diih. Aê Diê pô ñu srăng mgang kơ mngăt diih, wăt kơ kđeh diih. Brei diih sŏng hưn anăn Khua Yang Yêsu. Brei anăn Khua Yang Yêsu đuĕ nao tar ƀar lăn ala. Anôk anăn Hà Nội ñu thâo leh. Ƀiă ñu pô khăng, tăn mă ai ñu. Ƀiădah jih jang djuê ana drei đăm hmư̆ asăp công an. Kyuadah klei drei đăo amâo djŏ đăo kơ Mi, amâo djŏ đăo kơ Prăng, amâo djŏ đăo kơ hlei pô ôh, drei đăo kơ Aê Diê. Anăn bruă diih ngă anăn yuôm snăk ti anăp Aê Diê. Anăn kâo čang hmăng ti hruê Noel, anăn Aê Diê srăng brei kơ diih klei êđăp ênang. Diih srăng tŭ drông kơ hruê Noel. Čang hmăng Aê Diê srăng brei kơ diih hlăm thŭn mrâo, klei hdĭp mrâo, brei mâo klei bi mlih hlăm klei đăo. Klei hđăp lui leh, brei diih bi khăp, hdơ̆ng diih, hdơ̆ng ƀuôn sang drei, hdơ̆ng găp djuê drei, dŏ anăn ñu jing jăk hĭn. Mtă kơ jih jang ƀuôn sang, đăm brei hmư̆ kơ phung công an, đăm hmư̆ kơ phung chế độ cộng sản, brei diih hmư̆ Aê Diê. Brei diih đăo leh anăn gưt. Amâo djŏ đăo gưt kơ mnuih ôh, đăo gưt kơ Aê Diê. Snăn kâo mơĭt asăp snăn kơ diih, kâo ƀuh jih jang klei Yuăn ngă, klei Yuăn bi rai, klei Yuăn mdjiê diih. Ƀiădah ơ jih jang ƀuôn sang, brei diih dôk kjăp hlăm klei diih đăo. Brei kơ diih mâo klei čang hmăng hlăm Khua Yang drei Yêsu Krist. Snăn kâo bi mni kơ diih, kâo amâo mâo klei blŭ lu ôh. Knŏng kâo čang hmăng Aê Diê srăng brei kơ diih thŭn 2026 anei mâo klei êđăp ênang, klei suaih pral. Amen.